መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቅብላትና፣ ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ። ዲብ እሊ ዲብ አክባር ምስልኩም ለአጸንሕ አሚነ ሀይሌ። ከሰልፍ አርእስ አክባር። ልእኮታት ዒድ እስትቅላል ለአተላለ ህላ። እሕትፋል ዒድ እስትቅላል ዲብ አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወጋሽ ባርካ ገብአ። ዲብ ሰነይ ወራታት ብንየት ተሕትየት እት መጃል ሐርስ ዕዉት ህላ። እስራኤል ወሐማስ መፋሀመት እት አብጠሮት ዘብጥ ወደያ። አምሪካ ወቻይና እት ግብለታይ በሐር ቻይና ልትከሐዳ። እት አውስትራልያ እብ ሰበት ሓለት ሐፋነት ጀው አሴራር ገብአ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብላትና ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንእቴ። ሜርሐት ፈደረሽን ስዊዝ ጉይ ፓርሜሊን፣ መልክ ሽወደን ካርል ጉስታቭ፣ ርኢስ ጅሙርየት ትርክ ረጅብ ጠይብ ኤርዶጋን፣ ክምሰልሁመ ርኢስ ጅሙርየት ፈረንሰ ኢማኑኤል ማክሮን፣ መናሰበት እሕትፋል 30 ሰነት ዒድ እስትቅላል፣ አስክ ሕኩመት ወሸዐብ ኤርትርየ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። እብ ስሜት ሕኩማቶም ወሸዐቦም ክምሰልሁመ እብ ስሜቶም እተ ነድአው ልእኮታት፣ ለሜርሐት እትለ ካብረት ዐለት እስትቅላልኩም አሰናይኩም ሐቆለ ቤለው፣ ዕላቀት ድወሎም ምስል ኤርትርያ እት ምዕራፍ ሐዲስ እግል ልትዐዴ ለቦም ንየት አከደው። ርኢስ ፈደረሽን ስዊዝ ጉይ ፓርሜሊን እብ ተውሳክ፣ አግደ እድንያይ መታክል እግል ጋብሆት እት አማነት ሕድ ለሰብቀት ዕላቀት እግል ተህሌ ምህም ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ እት ሙስተቅበል እት ፍንጌ ኤርትርያ ወስዊዘርላንድ ተዓውን ፈዓል እግል ልህሌ ንየቱ ሸርሐ። ርኢስ ፈረንሰ ኢማኑኤል ማክሮን እብ ተረቱ፣ እለ ናይ ገሸለት ኮቪድ 19 መደት ስድት ለገብእ ተዓውን፣ እግል እድንያይ ሰላም ወመስኩበት ምህም ክምቱ ዲብ ሸርሕ፣ ምስል ሓድር ተየልል ቀር አፍሪቅያ ዐዱ ምስል ኤርትርያ ለባተ ዕላቀት እግል ተአተርድ ለቡታ ንየት አከደ። በሐር ቀያሕ ወጋሽ ባርካ ዝክረት 30 ሰነት ዒድ እስትቅላል እብ ደረጀት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እት ዮም 20 ማዩ እት ባጽዕ ወእብ ገበይ ናይረት ትሰርገላ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሀት እተ አስመዐተ ከሊመት፣ እተ ሐልፈያ ሰነት ምስል ክሉ ለሳደፈ መታክል እብ ሕኩመት፣ ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ እት ኩሉ መጃላት እብ ቀሎ-ቀሎ ለኢልትርኤ ሄራር ክምሰል ትሰጀለ ወደሐት። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ፍንቱይ ዐዳለት እጅትማዕየት እግል ትትአከድ ለአንበተ ካድም አሳስ ትሩድ ብኑይ ክምሰል ሀለ ለሐበረት አሰይደ አስመረት፣ እት አደቀቦት መቅደረት አካዳምየት ወምህናት መዋጥኒን እብ ፍንቱይ እት ሸባባት ለገብእ ፊራሮ እት ሙስተቅበል ዝያድ ክምሰል ልትከደም እሉ ሐበረት። ርኢሰት መማቅርሐየት ለጅነት ዐያድ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ ዜነብ ዑመር እብ ተረተ፣ ለእሕትፋል እግል ልግመል ዶር ለአግደው አጅህዘት እት ተሐምድ፣ ክል መዋጥን እት ሰርገል በራምጅ ዐማር ዶሩ እግል ለአዚድ አትፋቀደት። እሊ ክእነ ዲብ ሀለ፣ እት አቅሊም ጋሽ ባርካመ ለእሕትፋል እብ ደረጀት አቅሊም እት ዮም 20 ማዩ እት መዲነት ባረንቱ እብ ናያረት ተዐየደ። ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ናይ ዮም ዓመት ዒድ እስትቅላል እተ ሐልፈያ 30 ሰነት ለሳደፌና ዋይዲባት እብ ፈዛዐት ዛይደት እንደ ጋባህነ ወተዐወትነ፣ እሰኤት ለተህይብ መርሐለት ልትዐየድ ክምሰል ሀለ ዲብ ሸርሕ፣ እብ ድግማን ምስተንክር እግል ንሽቄ ገለድነ ለነአጀድድ እተ መናሰበት ክምሰል ተ ሐበረ። ርኢስ መማቅርሐየት ለጅነት ዐያድ አቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይድ እድሪስ ሳልሕ ህዬ፣ ለእሕትፋል እብ ደረጀት አቅሊም ወሙዲርያት እግል ልትዐየድ ጅህድ ለወደው ሐቆለ ሐመዳ፣ ናይ ዮም ዓመት እሕትፋል ምስል ሽሩጣት ዳፍዖት ኮቪድ 19 እብ ሑድ ላኪን ህዬ እብ ሕሽመት ወመዓነት እስትቅላል ለሸርሕ ምን ተዐየዳ ትአምርተ ሕሽመት ሸዐብ ኤርትርያ ክምሰልቱ ወደሐ። ክልኢቱ ለእሕትፋላት በራምጅ ፈን ናይር ክምሰል ዐለ ወካይል ኤሪና ሐበረው። ኤርትርያ እት አህዳፍ ሚሌንዩም ዐውቴታት ክምሰል ሰርገት ውዛረት ዓፍየት ሸርሐት። ሓምድ አቡበከር ዝያድ ተፋሲል ሀለ እግሉ፣ እሉ ንታብዕ። ኤርትርያ እት አከዶት አህዳፍ ሚሌንዩም ለሰጀለቱ ዐውቴታት እት አህዳፍ ዳይም ናይ ዐማር እግል ትድገሙ ሸቀሉ ክምሰል ህሌት ውዛረት ዓፍየት ሐበረት። እተ ውዛረት ሙዲር ስያሰት ወትልም አሰይድ ተወልደ ዮውሃንስ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ አህዳፍ ዐማር ዳይም አተላላይ አህዳፍ ሚለንዩም እት ገብእ፣ ገባይል ዐለም እብ ሰላም ወተዓውን እት በራምጅ ተጠውር ለልሄሮ እቡ ተየልል እግል ልትከለቅ ለአመመ ወጠንያይ አጀንደት ክምቱ ሸርሐ። ውዛረት ዓፍየት እለ አህዳፍ እግል ልሰርገል እግላ ቀደም እለ እፍግርተ ለዐለ ስያሰት ወመምርሕ ምስለ አህዳፍ እበ ልትመጣወር አግቡይ እብ ድግማን እግል ልሰርገል ወአሳናይ ክምሰል ገብእ ቱ ለሸርሐ አሰይድ ተወልዴ፣ ክምሰል ፍገሪቱ እት አሳስያይ ማርዒት ዓፍየት፣ አከዶት መትመዳድ ከደማት ዓፍየት ወአደቀቦት መንዙመት ዓፍየት እንደ ዳላ ልሸቀሉ ክምሰል ህለ አፍሀመ። እት ሰነት 1991 1000 ምን 100000 ለዐላ ቅያስ ሞት እማት እት መደት ወሊድ፣ እት 485፣ 117 ምን 1000 ለዐላ ቅያስ ሞት አጀኒት እት 44፣ ክምሰሌሁመ 151 ምን 1000 ለዐላ ቅያስ ሞት ተሐሰነት ዲብ 33 ልትከረት ሀላ። ከደማት ቀደም ውላደት 95 ምን ምእት መትመዳድ ፍድኢት ህዬ 94 ምን ምእት ክምሰል ባጽሐ ሰይድ ተወልደ እብ ተውሳክ ወደሐ። ለለዐዴ ሕማማት እበ ከስስ ህዬ፣ ከደማት ቀደም ውላደት ምነ ወደ ዝያድ 90000 እማት፣ 0.18 ምእታይት ሌጣ ሬፍዐት ኤች አይ ቪ ኤድስ ክምሰል ጸንሐ ለሸርሐ ሰይድ ተወልዴ፣ ሕማማት መላርየት ወቲቢት ዓፍየት ሸዐብ ለተአፈርህ እተ ደረጀት ክምሰል ኢበጽሐ ሐበረ። እት ውዛረት ዓፍየት ሙዲር ስያሰት ወትልም አሰይድ ተወልደ ዮሐንስ እት ደንጎባ፣ ባቄዕ ደማን ለቡ ወእብ ገበይ ቀላል እግል ልትረከብ ለቀድር፣ እብ መሻረከት ሸዐብ ለልትአከድ ካፊ ከደማት ዓፍየት እግል ልትመደድ ትሩድ ልሰርገል ክምሰል ሀላ ሸርሐ። አህዳፍ ዐማር ዳይም፣ አብደዮት ሐገሌብ፣ ሸነኮት ሰፍረ፣ አድመኖት ዓፍየት ታመት፣ ተዕሊም ብቁዕ፣ መሳዋት ጅንስ፣ ማይ ሲቶ ወነዳፈት፣ በዲል ጣቀት፣ ዐመል ወዐቦት እቅትሳድ፣ ፍጥር ወብንየት ተሕትየት፣ ሀለዮት መዳይን ነዲፍ፣ መስኡልየት ለቡ እስትህላክ፣ ሸራከት ወመዓወነት፣ ሰላም ወመሳዋት፣ መንበሮ ምን ለዐል አርድ፣ መንበሮ ከርስ ማይ ክምሰሌሁመ፣ ወራታት ጀው ለልብል 17 አህዳፍ ወ169 ናይ ፈዓልየት ንቃጥ ለሸምል ቱ። እት ለትፈናተ ድወል ለነብሮ ኤረትርዩን ዝክረ 30 ሰነት ዒድ እስትቅላል እብ ለትፈናተ ጽባጥ ለአዩድ ህለው። ምን ሸበከት አዕላም ሰፋረት ለትረከበት ሐብሬ ክምሰል ለተሐብሩ፣ ክም ክፋል ናይ እለ ዐቢ ወጠንየ በርናምጅ እት ክላ ለዓድ ለልትረከቡ ኤረትርዩን እት ሐቴ መናሰበት ምን ቃብል እብ ሕበር ልግበእ ወበናቢን ለሻረከው ቱ፣ እግል ሐቴ አምዕል ለአተላለ ወራታት እት ዮም 18 ማዩ 2021 አንበተ። እሊ በርናምጅ እሊ ምነ ቀደም እለ እብ ቃብል ለገብአ ወራታት ለፋይሐ ወጽበጥ ፍንቱይ ለሸምል ለገአት ገቢይ፣ እብ ለትፈናተ ተዋስል እጅትማዒ ክምሰል ልትዐለቅ ለሐብሬ ተአፍህም። እሊ በርናምጅ እሊ እት ለንደን እባ ገብአ። በርናምጅ እብ ሰፊር እስቲፋኖስ ሀብተማርያም ለነብት እት ሀላ ስካን መዳይን ለንደን፣ ቤርሚንግሃም፣ ሌስተር፣ ማንቼስተር፣ ኮንቬንትሪ፣ ኖቲንግሃም፣ ኒውካስል፣ ሊቨርፑል፣ ሊድስ ወሺፊልድ መካይኖም እብ ባንዴረት እርትርያን ዳግመለው እት አግደ ሸዋርዕ አሴራር መካይን ወደው። እምበል እሊ፣ እግል ሄራር እስትቅላል ወአድመኖት ስያደት እት ሄራር ለሳድፍ ጣብኢት ለትዳፈዕ ዐውል ወለትሐለፋ ዕረጎት ከረዮ ለሸርሕ በርናምጅ ክምሰሉማ ዝክርያት ሙናድሊን ወመነዘማት ጀማሂር ክፋል ናይለ እሕትፋል ክምሰል ገብአ ተአመረ። እት ምዴርየት ሰነይ እት ብንየት ተሕትየት ናይ ሐርስ ለገብአ ጅህድ ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ ትሸርሐ። እት እዳረት ናይለ ምዴርየት መስኡል ዐማር እቅትሳድ አሰይድ እድሪስ አሕመድ ስራጅ እግል ኤሪና እታቤ ሐብሬ፣ ሕኩመት ኤሪትርያ እተ ድዋራት ትሰርግሉ ለህሌት በርናምጅ ዐባዪ ዘበናይ ሐርስ እግል ልትአታቴ ወልትወሳዕ ለልአትናይት ክምሰልቱ አፍሀመ። ክምሰል ፍገሪት ናይ እሊ፣ ቀደም ሕርየት ወራታት ሐርስ ሕዱድ ክምሰል ዐለ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን እብ 200 ሐረስታይ ለልትዐመር ዝያድ 2000 ሄክታር ክምሰል ህለ ሸርሐ። እብ መሻረከት ሸዐብ ወሕኩመት ለትሸቀ ክልኤ ከዛን፣ ክልኤ ዐግምት ወሰለስ ሽርም ህዬ፣ እት በርናምጅ ዐማር እብ ዓመት ወእተ ሐርስ እት አበርከቶት ተረት ዛይደት ክምሰል አግዳ ወደሐ። እት መክተብ ሐርስ ምዴርየት ሰነይ መስኡል ውሕደት ዐማር ብቅል አሰይድ ዐንደማርያም አምለሶም እብ ተረቱ፣ ሐረስቶት ናይለ ድዋር እምበል ለውድዉ ለዐለው ጅህድ እት አካል ፍሬታት ወሐምሌ ምን ሰነት 2010 እንደ አንበተው ለዐምሮ ክምሰል ህለው ሐበረ። እተ ምዴርየት 317,000 ረአስ ምን ንዋይ ክምሰል ህለ ለሸርሐ መስኡል ርዝቅ ንዋይ አሰይድ ኤልያስ ምናሴ ህዬ፣ ምስላት ገብእ እለን ህሌት መርዐየት ሰኔት ሐለት ክምሰል ልትረከበ ወደሐ። መስኡል ውሕደት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር መስኖ ኢንጂነር መርሀው ገብረሚካኤል እብ ተረቱ፣ ከዛናት ወአሽራም ምን ለበይዕ እግል ዳፍዖት እብ ሸዐብ ልሰርገል ለህለ ካድም ለለትሐመድ ክምሰልቱ ሐበረ። መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ እቅሊም ምግብ እብ መናሰበት ዝክረ 30 ሰነት ዒድ እስትቅላል ለትፈናታ ጽባጥ ቀደመ። እት ዮም 20 ማዩ እት ቃዐት መክተብ መርከዝ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ተገብአ እሕትፋል፣ ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አሰይደ ተክአ ተስፋሚካኤል እግል ሕርየት ለትዳፈዕ ዐውል ቃሊ አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ፣ ተእሪክ ገባይል ዐለም፣ ሑድ መጃግረ ሌጣ ለቡ ፍርስነት ክምሰል ሰጀለያ ዲብ ሸርሕ፣ አዜማ እንዴ ልትሀመላ እግል ኩሉ ዱልያት ክምሰል ህለየ አከደት። ሸዐብ ኤሪትርያ ቀድየት መሳዋት ጅንስ ብዙሕ ቅዌት እንደ ተዐዳ ለትጠወረ ፈሀም ለአሳብቀቱ ሙጅተማዕ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ እት መጃል ተዕሊም መሻረከት አዋልድ አንሳት እት ኩሉ ደረጃት ተዕሊም ምን ተአከዳ ወለመጃግረት ምን ዐቤት እት ኩልያት ህዬ መሻረከት 45% ምን በጽሐት ተአምርተ ናይላ ገብአ ንዳል ወለአሳብቀት ፋዛዐት ክምሰልተ አፍሀመ። መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ፣ እብ መናሰበት ዝክረ 30 ሰነት ዒድ እስትቅላል ኤሪትርያ፣ ምን ዮም 4 ማዩ እንደ አንበታ እግል እሕትፋል ለለአነይር ለትፈናታ ጽባጥ ገብእ ክምሰል ዐለ፣ ምና መሕበር ለተረከበት ሐብሬ ተሐብር። ኤሪትርያ እት ወራታት ጠወሮት መቅደረት አንፋሩ ለልትሐመድ ካድም ሰርግል ህለ። ዝያድ ተፋሲል እብ ክርን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። መሕበር ጸማይም ኤረትርያ፣ መቅደረት አንፋሩ እግል ጠወሮት ወክዳማት ካፊ እግል ወጀዶት፣ ዕርደት እግል አጥፈሖት ምስል ለትፈናተው አጅህዘት ሕኩመት ከድም ክምሰል ሀለ ሐበረ። ርኢስለ መሕበር አሰይድ ወልደሚካኤል ስእሌ እግል ኤሪና ዲብለ ሀበያ ሐብሬ፣ ሕሽመት ወሕቁቅ እንሳንየት ጸማይም እግል ትትሐፈዝ ወለሳወ አብካት እግል ልርከቦ፣ ወእት ቀድየት ዐዶም ሙሽተርከት እግል ልግብኦ መትዐጻም፣ ህግያ እሻረት ዲብ ወጠንያይ መንሀጅ እግል ትእቴ ሕፍዝ ውድየት፣ መጅተማዕ ዲብ ምስክና ጸማይም ፈሀም ራቴዕ እግል ለህለ እሉ ተውዕያት እግል ልግባእ፣ ክምሰልሁመ ዐመል ወሰልፈት እግል ልርከቦ ጅህድ እግል ልግባእ፣ ምን አህዳፍ ወበራምጅ እስትራተጂ ናይላ መሕበር ክምሰልቶም፣ ወእት ፈዓልየቶም ልትከደም እሎም ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ጠወሮት መቅደረት አንፋር ናይ አውለውየት አውለውያት ቱ ለቤለ አሰይድ ወልደሚካኤል፣ ዲበ ሐልፈ ሰኖታት ዝያድ 700 ናይ ቅራአት ወክታበት መቅደረት ረክቦ ዲብ ህለው፣ 1500 እብ ክያጠት ወነሲጅ፣ 60 እብ ስወር ወረስም፣ 20 እብ ጀላል ጭገር፣ 15 እብ አትሳናይ ዐጀላት፣ 20 እብ ሕዳደት ወንጃረት፣ ወ30 ህዬ እብ መህነት ሐርስ ተእሂል ክምሰል ነስአው አትአመራ። ለመሐበር ምስል ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ዲበ ልትዓወን፣ እት ድራሳት አካዳምየት ወተእሂል ምህናት ለረከዛ በራምጅ ክምሰል ሰርገላ እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ አስክ እላ 3000 አንፋር እት ናይ ሕኩመት ወብሕተ መአሰሳት በክት ሽቁል ክምሰል ረክበው፣ ክምሰልሁመ 250 አንፋር መአንበት ለገብእ እሎም ሰልፈት ክምሰል ተህየበው ወደሐ። 90% ጸማይም ምን ህግያ እሻረት ለኢቀድሮ ዋልዴን ለትወለደው ሰበት ቶም፣ ዋልዴን ልሳን አጀኒቶም እንደ ገአው ዲብ መሕበር እንደ ተሓበረው እግል ልሻርኮ ጅህድ ክምሰል ገብእ፣ አስክ ሐምሳይ ፈስል ሌጣ ለሀላ በክት ድራሰት አካዳሚ እግል ዋስዖትመ፣ መሕበር እግል ድራሰት ህግያ እሻረት ወአክትበት መርጀዕየት፣ ክብት ቃላት ወስወር ሙትሐርክ ክምሰልሁመ፣ ብዕድ አላት እንደ አዳላ፣ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል አደቀቦት ልጅሀድ ክምሰል ሀላ አሰይድ ወልደሚካኤል ሐበረ። እት ደንጎበ ህዬ፣ ዋልዴን ወሬፍዐት ጸማይም አህምየት መሕበር እንደ ፈህመው፣ አጀኒቶም ምን ጽባቤሕ እግል ለአሰጅሎ፣ ህግያ እሻረት እግል ጠወሮት ወዋሰዖት እተ ገብእ ጅህድ ዶር ሙሽተረከት እግል ሊዚድ እት ልትፋኔ፣ ፈዛዐት ወፈሀም ጸማይም እግል ወቀሎት እብ ውዛረት እዕላም ለገብእ ናይ ሸራከት ዶር ሐመዳ። እት ሰነት 1978 ለተአሰሳ መሕበር ጸማይም ኤረትርያ 4000 ነፈር ህለው እግሉ። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት፣ ዮም 21 ማዩ እት መራክዝ ክልኩል አቅሊም ምግብ ወግብለት በሐር ቀያሕ እበ ገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራታት፣ 15 ምዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸበጠው ተአከደ። ህቶም ህዬ፣ 13 እት አስመረ፣ ክልኦት ህዬ እት ጢዖ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ክልኩላም ለዐለው ቶም። እሊ ክነት ሀለ፣ እበ ቫይረስ እንደ ሐመው እት እስብዳልያት አቅሊም ምግብ መራዐየት ገብእ እሎም ለዐለት 11 ምዋጥን እንደ ሐየው ስሩሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ዕልብ ናይለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው አስክ እለ ዮመቴ 3921 ባጽሕ ሀለ። 3711 ምን እሎም እንደ ሐየው ለትሳርሐው፣ 14 ለትፈወፈው፣ ወ196 አስክ እለ እት እስብዳልያት ልትዓለጆ ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 21 ማዩ ሰነት 2021። ሓይሳም ሙተቅብላትና፣ እዜ ዲብ አኽባር ካርጅ ንዓዴኩም። እስራኤል ወሐረከት ሐማስ እግል 11 አምዕል ለአተላላ ነዓር እግል ልትከራዕ ለትሰዴ አብጠሮት ዘብጥ እግል ሊደው ተፋሀመው። ለእብ ዜረኖት ምስር ለትበጽሐት እትፋቅየት ዮም ላሊ ለትጻቤሕ 21 ማዩ እት ፍዕል ክምሰል ትውዕል እብ ሰብ ሰልጠት ሐረከት ሐማስ ሻርሓም ህለው። እስራኤል እግለ ምን ዮም 10 ማዩ እት መንጠቀት ቃዛ ትወድዩ ለጸንሐት ህጁም እግል ተአብጥር እብ ትሉሉይ ምን ሙጅተማዕ ዓለም ሊከ ልትቀደም እተ ክምሰል ዐለ ልትአመር። እበ ህጁም ለበዝሐው ፈለስጢኒን ለልትረከቦ እቶም ዝያድ 230 ነፈር ልትቀተሎ እት ህለው፣ ሐድ 1900 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ተቃሪር ሸርሕ። እሊ እት ብንየት ተሕትየት መንጠቀት ቃዛ ደማር ዐቢ ለሰበበ ህጁም፣ ሐቆለ ሰነት 2014 ለገብአ ሕድ ለሸብህ ህጁማት ለዐበ እት አዳም ወመምተለካት መደረት ለአጅራ ጋብእ ህለ። እት ዮም 20 ማዩ አምሪካ እብ ቻይና ዋስዕ ክፋሉ ምን ስያደታ ክምቱ ለሸርሖ፣ ግብለታይ ቻይና ባክረት ሐርብ ክምሰል ሐረከት ውዛረት ካርጅየት ቻይና ሻርሐት ህሌት። ለባክረት እብ ማያይ ክፋል እምበል እጃዘት እት ተዐዴ ዲበ ጀረበቱ፣ እብ አንፋር ቅዋት በሐር ቻይና ክምሰል ትካረዐት ለውዛረት እብ ተወሳክ ሕብርት ህሌት። ምናተ ለባክረት ስያደት ቻይና ክምሰል ኢኬደት አምሪካ ሻርሐት። ለዋስዓ ግብለተ ክፋል በሐር ቻይና ክፋል ምን ስያደተ ክምሰልቱ ለትትቃረም ቻይና፣ እበ ማያይ ለገብእ ተሐሩካት እብ መትሐሳር ክምሰል ትታብዑ ልትአመር። አምሪካ መሳልሕ ናይላ ሰብ ሽርከተ ክምተን ለሻርሐን እተ ክፋል ማያይ ሐዞት ክምሰል በን ለልትቃረማ ኢንዶኔዝያ፣ ማሌዥያ፣ ፊሊፒንስ፣ ቬትናም ወብሩነይ እቱ እግል ተሓፍዝ እተ ድዋራት ለትወድዩ ተሐሩካት ዚድዩቱ ክምሰል ህሌት ሙተቅብለት ናይለ ድዋር ለፍህሞ። እት ግብለታይ በሐር ቻይና ለልትረአ መሳልሕ ጂኦስያሰት ለአስባቡ መትሐዋረር፣ ምን ወክድ እት ወክድ ዲብ ልትመክረህ መጽእ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ለአፍህም። እት አውስትራልያ ሐፋነት ጀው እግል ትንቀስ ምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሰእ ለልትላኬ ደራሰ ለልትረከቦ እቶም አላፍ አንፋር ለሻረከው እቱ አሴራር ዮም 21 ማዮ ገብአ። እታ ዲብ መብዝሑ መዳይን አውስትራልያ እብ ዓመት መዲነት ሲድኒ ህዬ ግደ ለገብአ አሴራር ሐድ 5000 ደራሳይ ክምሰል ሻረከው ወትፋይሕ ክፋል ናይለ ዐድ ህዬ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት ክምሰል አትካረመ ዔማታት አክባር ሸርሐ። መሴረት እድንያይት ሐፋነት ጀው እግል ትትካራዕ ሕኩመት አውስትራልያ ምስዳር ሻፍገት እግል ትንሰእ ትላከው። እምበል እሊ መሴረት ዔማት ጣቀት እግል አድመኖት እንደ ትበህለ እት ፈርያት ፈሐም ለገብእ ፊራሮ እግል አትካርም ትላከው። ሓይሳም ሙተቅብለትነ አክባርነ ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ልእኮታት ዒድ እስትቅላል ልታላላ ሀላ። እሕትፋል ዒድ እስትቅላል ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወጋሽ ባርካ ገብአ። ዲብ ሰነይ ወራታት ብንየት ተሕትየት እት መጃል ሐርስ ዕዉት ሀላ። አምሪካ፣ እስራኤል ወሐማስ መፋሀመት አብጠሮት ዘብጥ ዋዳያም። አምሪካ ወቻይና እት ግብለታይ በሐር ቻይና ልትከሐዳ። እት አውስትራልያ እብ ሰበት ሓለት ሐፋነት ጀው አሴራር ገብአ።